Hinnerk, stopp! Halt, stopp! Hinnerk, ut! Sitt. Ganz ruhig. Hinnerk? Ah! Moin, Kinner. Jo, hier ünner'n Disch, dor sitt noch Hinnerk. Un Hinnerk is mien Hund. Ne? Jo. Dorüm heet he ok Hinnerk Hund. Kann ik mi lichter marken, ne? Jo, un ik heff nu dat Problem, Hinnerk, de mutt ganz hoochnödig Gassi. De will rut. Aver Hinnerk, tööv. Tööv. Ik mutt hier eerst noch de Kinner verkloren, wat wi hüüt maken doot mit uns Klappenbook. Jo, glieks gaht wi rut. So, also, uns Thema hüüt sünd nämlich de Deerten. Mien leevste Deert is Hinnerk. Wat is denn jo leevste Deert? Is dat de Hund oder is dat villicht de Katt oder de Fladdermuus? Aver kennt ji överhaupt all de Deerten op Plattdüütsch? Dor hebbt wi nämlich ok wat in uns Klappenbook. Un denn, ji kennt dat al, leggt wi mal los. Hinnerk? Tööv. Kennt ji all dat ne'e Leed, ne'e Leed, ne'e Leed, wat dat ganze Dörp al weet, von den Pastor sien Koh? Jo, sing man to, sing man to, von den Pastor sien Koh, jo, jo. Sing man to, sing man to, von den Pastor sien Koh. So, nu hebbt wi dat hier fein tosamenklammert, uns Korten, un dat Ganze hier fein rinkleevt. Un dor hebbt wi nu dat Schaap un den Hund un de Katt un dat Peerd un dat Swien un de Koh un so wieder. Ik heff dat hier eenfach utsnippelt, man ji köönt förwiss fein malen, ji maalt villicht eenfach en Koh un maalt hier en Schaap, denn is dat noch veel schöner, as wenn ik dat eenfach blots utsnippelt heff. So, nu köönt ji jo wedder tosamen basteln, ji kennt dat jo al. Un denn probeert ji mal en beten in de Klass ut, wat maakt de Deerten egentlich, wat maakt so'n Hund, nich? Hinnerk, wat maakt de Hund? Jo, ne? Genau, ji speelt so'n beten un denn seht wi uns achteran wedder. Hinnerk, Hinnerk, is ja goot.